Bän hazırlayım insannarı. Nesoy taa iilän, taa raat duudurmaa. Var nicä sölemää, ani sän yapêrsın te o işi, angısını yapmêêr doktorlar. Beki onnarın vakıtları yok, beki çok paţientleri var. Da siz te o nişayı doldurêrsınız. Da, da. İmenno te sän dooru çizdin bu. İnsannar, kim olmuş gebä, ama istämeer onda olsun uşak. Ama artık bekleer uşak. Bu benim güüdäm. Bän yapacam ne isteyecäm onu. O senin içindä, ama o diil senin güüdän parçası artık. O eni bir can. Hristiannar taa o zamandan sevgi gösteräräk uşaklara, yavaş-yavaş diiştirdilär bütün ileriki Rimin istoriyasını. Taa açan vardı zakon, ani bir uşak Da. çoyu istämädilär olsun kız. Kız. Olsun da sadecä adam. Nesoy yaşayacez, kimä evlenecez, kimdän uşak duuduracez. Yok nicä olsun sadecä bu hem sadecä bu. Darina, hoş geldin podkastımıza. Bakın, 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 kim geldi buraya. Kongazdan interes bir insan. Mamu hem doula. Bu laf ne geler, o bana annadardı. Annadacek büün bizä dä. O pek beener uşakları, ayleleri, mamuları. Hem o da pek çoyu gagauzlar gibi üürendi yabancılıkta da, sora geldi geeri evä. Bu burada bir klub var nicä yapalım. Evä dönmüş klub. Kayıp olan hem evä dönän uşakların klubu ya da bir şey bölä. Darina, ya annat bizä senin bakışına görä, nicä insan var nicä bulsun yaşamanın maanasını hem ne işä versin kendisinä. Nicä deerlär rusça, beenersin, nicä deerlär rusça lafçı izlää, prizvaniyasını, nicä te, ne yapsın yaşamasında. Nicä sän annadın bu işi? Ya annat kendi istoriyayı. Hoş buldunuz, İlya. Hoş buldunuz bizä burada zritelä. Bän buldum kendi maanamı yaşamakta. Bunda, ani Allah bä koydu bu erä. O bä götürdü, diil bir momentalno koydu bä burayı. O bä uzaktan getirdi. Çeketti benim ilk uşuumdan. Bana bu tema herkerä interesno. Davayte söleyecez hem ilktän, kim o doula. Bizim çoyu zritelä bilmeerlär, naşı o, kim o, ne için o lääzım. Doula o bir insan, yardımcıyka, rusça deerlär повитуха onnara, yardımcıyka в родах. Duudurmak vakıdında yardımcıyka. Doula, duumak, da, duumak. Duumak vakıdında yardımcıyka, da. Ne girä bu işä? Bän hazırlayım insannarı. Nesoy taa iilän, taa raat duudurmaa. Nicä hazırlêêrsın? Biz onnarlan buluşêrız, lafederiz, nicä Allah yaptı bu mehanizm, ani var, nesoy Allah yaptı o mehanizmi, ani biz onu geçirelim taa raatlıkta. Ne lääzım isinä, ne lääzım isinä, nesoy upražneniya güüdä isinä yapsın, başka işlär. Koca kompleks hazırlêêrsın. Da. Te bu güüdämizi biz lääzım tutalım nicä hram, da biz onu koruyalım, nesoy götürelim kendimizä, zerä upražneniyalar, o da pek önemli. Da söleyeceydim, nesoy Allah bä koydu bu erä. Bän hazırlanardım kendi, te, beri gebä. İlya bana söledi bu lafı, gebä. Oldum, beklärdim ilk çocuumu. Da bän herbir işi neylän uurlaşêrım, bän onu isteerim derindän üürenmää. Diil ölä üst yandan nicä deerlär, e, gidecän da duuduracan, hepsicii ölä geçer, hepsicii duudurdu, sän dä duuduracan. Bendä bu diil dä ölä. Bän istäärdim derindän bilmää, nesoy geçer o proţes. Da bän onu aaraştırıcı harakteri senin. Da, bän herbir iştä ne isteerim, bän isteerim derinleşmää ona. Da bän onu üürendim, da henüz o zaman çekedärdi doulalar te Rusiyada. Amerikada, İspaniyada ona çoktan vardı. Da bän onu çekettim üürenmää, üürendim kendimä deyni. Ama eski zamannarda sade doula da vardı, bana kalsa. Da, da, yoktu vraçlar, açan taa modern mediţina yoktu. Da, yoktu açan mediţina, sade doulalar vardılar. Da ona yardım edärdilär. Da bän üürendim kendimä deyni. Da bu informaţiya bendä o dik kaldı kafamda ölä. Da bän topladım o insancıkları. Biz birkaç kerä onnarlan buluştuk. Biz sekiz kişiydik. Vardı, kimdä uje vardı birkaç uşak da, deerlär, Dorina, bän bu informaţiyayı bilmärdim, ani var nicä te bölä, var nicä bölä. Da sora hepsicimiz duudurduk. Te bu benim ilk, ne isteerim, da, ani bän kimäsä, ne isteerim. İlk benim opıtım, angısını bän annadaydım başkasına. İlk kerä denedin bu işi yapmaa, nicä kurs gibi. Annattım da bän beendim paylaşmaa te o bilgilärlän, ani bendä vardılar. Beendim da, всё, geçti bu vakıt. Da sora başka insannara annattım da, benim podrujkam bir gün sorêr, ba, arkadaşım benim de, te bu вопрос, o da beklärdi kendi ilk uşaanı, sordu, naşeysä, ani yardım edeyim ona bir şeylän. Da bän ona söledim bir izin. Nasaat. Nasaat. Da o deer, Dorina, sän bilersin mi, ani sendä pek islää olaceydı te bu iş. Bän düşündüm, ama uzaktan tölä te, zerä Allah bizä lääzım hazırlasın bizim üreemizi, zerä bizdä bu, bän ilk doula Gagauziyada, bän annêêrım, ne o zorluklar, ani var nicä karşı gelmää. Ani narod bilmeer, kim o, lääzım üüredäsin, ne o, klientskiy bazı. Lääzım annadasın hepsiciinä, naşo, neçin. Da açan o bana dedi, ani bendä islää olaceydı, bän kablettim bu nasaatı da düşünmää başladım. Başladım gecelärlän uyumamaa. Ani ne o olacek, yapmaa, ani ilk olmaa, naşo ilk olmaa, nicä geçmää bunnar. Da dua ettim. Da bän bilmärdim, ne o bana cuvap gelecek Allahtan. Bän beklärdim Allahtan cuvap. Bilmärdim, ne o gelecek. Da açêrım plan Bibliyi, hepsiniz, наверное, bilersiniz, okuyêrım. Da orada yazêr: git bu derinä, orada по-русски, bän rusça okuyardım da, иди в эту глубину, sa o lääzım, olacek, çok ii bu olacek. Именно Allahın uurunda. Bana yoktur bölä düştüü dä, ani konkretno desin, yap bunu, ne isteer. Но bän bilmärdim, ani bölä cuvap gelecek. Bän deerim, ii, hadi, bir kerä ничего не значит. İkincilää kerä açêrım, başka günü genä okuyêrım. Genä hep orayı: korkma, git, hepsi islää olacek. Da bän deerim, ozaman lääzım adamnan laf etmää. Если adam bir, ne isteer, поддержать edecek. Yardım edecek, yardım edecek da, da. Da laf ettim adamnan, pek ilin kabletti bu benim предложением da. Arkaladı seni bu iştä. Da, da. Ne islää. Burada bakılsa var senin işindä iki risk var. Bir risk, ani insannar, kim sade doktorlara umutlanêr, deyecek ki, kim bu insannar, belli diil. Doktor üürenmemişlär, nicä onnar var nicä bizä yardım etsin. Ha, hem dä başka risk var. Bizim halkımızda bu var. Ani, ciddi, halk mediţinasına, ani te doulaları ne ya bir tarafa, ya öbür tarafa denesinnär koymaa, da görerlär, ani uymêêrlar ne oraya, ne buraya, da bir tarafa atsınnar. Halk mediţinasında türlü büücü babular, türlü bilmem. Bän taa küçükkän hastalandıydım, çaardıydılar bir, tutêrsın akılda, ileri te babular masaj yapardı ileri. Bilmeerim, ne çanası. Okuyardılar da, okuyardılar. Te bän hastaydım, üüsürärdim pek, boozum aftaylan geçmärdi. Bilmeerim, nasıl ilaçlardı ozaman, kopça içersin, nakolkaya geçmeer, bilmeerim nasıl. Şindi biraz hastalandın, vererlär, 3 gündä kopça içtin, geçti. Te ozaman öleydi, bilmeerim, neçin dä. Büücü babuları çaarardılar, bana masaj babu yapardı. Da sora çekedärdi naşısa okumaa. Sora aldıydı naşısa bıçak, bän küçüktüm, 6 yaşımda uşaktım. Ölä bıçaa aldı, tölä te yaptı. Bilmeerim, naşı sölärdi, bän korktuydum. Anam işitti, yannaşık içerdäydi. İşitti, ani naşısa burada olêr, bän çekettim aalamaa. Geldi, görer, babu okuyêr, deer: ya durgunun, brakın, yapmayın bu işi, istämeerim, dedi. Durguttu. Burada biraz ölä bir mistika, bir annaşılmaz. Hem diil islää işlär bu. Halizdän, Allahtan korkarsak, Evangeliyaya inanarsak, bu büücülük, bu magiya işleri, o kötü, fena hem zarar yapêr insanın canına, fikirinä. Bu halizdän açık, burada bir şey çıkartmaa diilim. Burada variant yok. Gagauzlar, şindi biz, te bän diilim hazır, te bän dä bilmärdim bu işleri, te sän annadêrsın, bän şindi düşüneyim. Aha, bu diil mi te o ilerki babular gibi, ani okuyardı? Aha, sansı diil, ama kim biler, beki onnar gibi. Te beki kimdäsä hep bu fikirindä. Te sän lääzım annadasın, neçin bu diil te o babu büücülüü, nicä demää. İnsannarın şüpelerinnän, сомнениями güreşersin. Hem dä kimsä deyecek, var doktorlar, git doktora, naşey sana bu insannar. A doktorlar ne söleerlär? Moldovada, başka devletlerdä bu iş için. Skepsis mi, osaydı bölä yavaş-yavaş mı, osaydı dost gibi mi bakêrlar sizä? Bakêrlar, angı devlettä. Sän dooru dedin, ani var nicä düşmää iki kenara. İki kenara. İki kenara var nicä düşmää. Bän savaşêrım ortadan tutunmaa. Zerä bizim devlettä var başka doulalar, ani düşer o kenara, ani anda te bu büülemäk, te o da var. Biz sayêrız üç doula var, nicä bän bilerim, var üç doula. Da bän savaşêrım orta tutmaa, da bu hatıra insannarı çeker bana. Bana çok insannar dedilär, ani sän adekvat diilsin. Sän annatmêêrsın bana, ani masallar, kart kısıran düşünü. Da toplamaa platsentayı, imää onu, bilmäm naşey, türlü-bürlü işlär. Siz hayvancılık belki mi edärdiniz, da bilersiniz, naşey o hem ne iş. Нет, bän tutêrım orta bir yolu. Bän kendi Instagramda annadêrım taa çok meditsina tarafından, taa çok fiziologiya tarafından. Hem dä açan kızlarlan biz buluşêrız, bän onnara annadêrım, ne Allah yaptı o fiziologiya, ani biz bilelim, açan biz hazırız, ya biz, deyni, egzamena açan sän gidersin, sän bilersin, ne seni orada bekleer, sän bilersin, angı voproslar sana düşeceklär. Da sän taa raat duyêrsın kendini. Ölä mi? Var nicä sölemää, ani sän yapêrsın te o işi, angısını yapmêêr doktorlar. Belki onnarın vakıtları yok, belki çok paţiyentleri var. Da siz te o nişayı doldurêrsınız. Da, da. Именно te sän dooru çizdin bunu, ani bän doldurêrım te o ileri, açan vardı sovet vakıdı. Taa çok vardı vraçların vakıdı, te buna topladılar gebeleri, topladılar, yapadılar onnara, nicä seminar gibi. Şindi bu işleri yapêrlar Rossiyada, şindi yapêrlar. Ama orada отдельно doulan var vakıdı, отдельно neonatologın var vakıdı, hem dä başka speţialistlär, angısına girerlär bu duumak vakıdına, te, ani insan nedän lääzım geçsin. Hazırlêêrlar. Da. Da çoyu vraçlar уже, kim уже çoktan işleerlär doulalarlan, ona обычно hep giderlär komandaylan işleerlär. Barabar. Da. Gider vraç, doula, akuşerka. Da onnar biri-birinä dost, biri-birinä yardım ederlär. Onnar biri-birinä yardım ederlär. Onnar diil protivnik biri-birinä. Benim dostum, bir dostum Avstriyada, onun karısı uşak duudurardı. Onnar da hep kendisinä, bän şaştım. Onnar da douladılar. Da, da, doula teklif ettilär. Evindä, vannada, annadardı bana, hazırlanarmış, trenirovka yaparmışlar, nicä, naşey, upražneniyalar türlü. Bän şaştıydım. Nicä bizdä, nicä demää, uşak, karı lääzım duudursun uşak, doktora çeerersin, skoroya gidersin, bolniţaya, orada yapêr. Yok, a bu te kendi evindä, bän şaştıydım, neçin ölä. Te çoyu insannar Amerikada hep bölä yaparmışlar. Bizim birazcık başka halda bulunêr mediţina, diil prost, diil kötü taraftan. Bizim territorialnıy diil pek uzak. Diil pek uzak, ama onnarda taa çok bolniţa var, büük gorodlarda taa çok bolniţa da var. Da açan sän insan isteer evdä duudurtmaa, onun zakonı brakêr bunnarı. Bunu brakêr. A bizdä o Rossiyada, bizdä это противозаконно. Da, da, da. Hem dä, da, dooru, hem sän gitmää isteersin, vermää kendini profesionallara, zerä bu şaka iş diil. Şaka iş diil, da lääzım korumaa hem kendini, hem uşaa. Da. Hem dä bän isteerim bir önemli iş sölemää, ani hazırlanmaa, çoyu hazırlanmaa rodlar, te duudurmak vakıdına, sanêrlar, ani almaa çok rubacık uşaa, almaa kolyaskacık uşaa. Ama diil koymaa kendi fikirinä znaniya, nicä sän geçecek te o duudurma vakıdın. Bilgi. Da. Zerä bilgi pek çok yapêr. Bän dä dedim, ani te sän açan gidersin ekzamenä, sän hazırlanêrsın. Da. Deersin, ani hepsicii geçti, o hepsicii diil bilmädilär o voprosları. Hepsicii üürenmedi bütün materialı. Da, da. Ama kim taa islää üürendi, o taa islää verdi ekzamen da. Da, Irina. То есть material tarafından hazırlanmaa o bir, ama taa önemli bilgi tarafından. Kimsey dä, kim artık geçirdi, sana annatsın bu işleri. Da. Ama taa bir iş var. Uşakları hazırlanarak kabletmää bir eni can bu dünneyä. Diil sade bu durdurmak prosesi islää, o geçti. Ondan sora ne yapmaa? Taa çoyu hep düşünerlär te material tarafını. Lääzım doyurmaa. Lääzım ruba, lääzım, ne isteer, yollamaa oraya, lääzım onu lagerä yollamaa, lääzım ilaçlamaa. Te sade te bölä annêêrsın. A can tarafını, bilgi tarafını, şkola. Şkola var. Şkola fikirinä versin. Sadik hem, ne isteer, o da düşünecek uşaan canınca. Annêêrsın, bän sade doyurayım. Ya durun bir minut. Bän kimim burada? Bän sade bankomatım. Ani para yaratmaa, ani, ne isteer, imäk vermää hem ruba mı? Yok, bana kalsa herbir ana-boba, te sän sölä senin bakışında. Bana kalsa, ani herbir ana-boba kendisi lääzım diil sadece doyursun da, hem, ne isteer, ama taa üüretsin dä onu. İnsan olmaa, ne o ii, ne o kötü. Bilä onunnan zaman geçirsin. Üüretsin onu Allahça, üüretsin onu günahlar için, yannışlıklar için. Da dost olsun ona. Annêêrsın, dost, da açan o dost ona olacek. Sora bu sana verecek hak, pravo. Hak. Sora onu üüretmää, nasıl da ona sölemää dä. Da açan olacek te o zor podrostok zamannarı onda. 14, 15, 16, 20, şindi deerlär 30 yaşına kadar podrostok kılmışlar insannar. Da o zaman te o zor zamannarda sän ona dostsaydın, o seni sesleyecek. Sän ona diilsin dost, sän ona sade bankomatsaydın, o istämeyecek sendän ciddi bir ana saat. Te senin bakışın. Sän dooru söledin, ani bazen deerlär, isteersin taa uşak? Bän deerim, isteerim, ama korkêrım sonundan. Diil ani korkêrım, var mı bendä material, bän bundan korkmêêrım. Nicä deerlär, verdi Allah uşaa, verecek dä ona ekmeeni dä, hepsicii, öbürünü dä. Bän korkêrım te o vakıttan biz yaşêêrız. Ne o vakıtlarda. Bän te kendi ilk uşaamı vermedim yaslaa. Te nicä deersin, srazu şkola, sadik, bilmäm ne. Vermedim yaslaa üç buçuk yaşınadan. Ne için, deerlär, sän vermeersin? Deerim, bän duyêrım, ani uşak bana yapışık. O taa diil hazır. Bän ona isteerim vermää, bu vakıtta ne bän yakışacek vereyim. Всё равно bän gitmeerim işä. O vakıt bän, hem benim işim te şindi dä ne var, bän giderim ona siirektän, açan var konkretnıy işim. Part-time. Da, da, part-time işleerim. Da, hem islää, da. Ana edini bir part-time iş hem islää. Da o uşak te bizdä pek işçi. Zerä o bizim yanımızda hep dönüşärdi. Adam çeketti remont yapmaa, o ala delärdi duvarları. Bän deerim, sän başardın remontu, ne isteerim, ama dreliyel dä. Herbir işi te naş biz yapardık, o şpaklövka içindäydi, herbir işindä. Da işä dä koymaa, Allahın lafına da sölemää, zerä biz bilersän, ani Allah da beener işçi kişileri, hem dä tertipli kişileri. Da, apostol Pavel yazêr, kim işlämeer, ko imesin dä. Da. Da. Da, da, olsun tertipli, olsun. Da her şey olsun sıralıkçasına. Hem dä, da, o yazêr orada bir klisä Evangeliyada, ani kim çalardı, başka çalmasın, ama kendi ellerinnän iş yapsın da kazınsın, kendisinä deyni dä, fukaarelerä deyni dä yardım etmää deyni. Enteresan bir örnek söledin, ani oturup ta lekţiya okumaa, lääzım işçi olasın, zerä te sokak üstündä kalacan, bu yardım etmeer. Sän kendin iş yap, uşaan yanında olsun, senin gibi olacek o da. Te bizim gagauz dedelär, dadular, babular, onnar ne büük pedagogtu mu? Yok, onnar taa çoyu okumaa, yazmaa bilmärdilär. Ama pek işçi insandılar. Da uşaklarını da alardılar yanına işlemää. Gerçek bilersin, ani en ilk şkolalar açan burada açıldı, te bizim erlerdä. Analar, bobalar istämemişlär uşakları pek vermää şkolaya. Zerä herbir uşak pek lääzımmış iştä. İşlesin. Evin dolayısında kırda hayvannar alın, ne isteer. Ana, boba kırdaysaydı, uşak te küçük, sekiz, dokuz, 10 yaşında varcık, o artık bence bir tepä iş yapsın. Te gagauzların logikası öläydi. Evdä o varınca hayvanı da kürüsün, varınca su da ona versin, varınca tavukları ne istetsin, imää onnara versin. Onu da sän bilersin, te küçük yaştan, cibim bobam sölärdi, o da te taa hep o vakıtlarda, 60-cı yıllarda hep taa tutardı akılsında. Bobası gitti evdän, sölärmiş, o da küçük çocukmuş. A, onu artık şkolaya getärdilär ama. Ani bän evdä, neysä, iştän geldiynän bu, bu lääzım olsun yapılı. Bän dä etiştirdim o vakıtları. Bizim dä babalarımız deyärdi. Benim papam pek deyärdi, neysä, lääzım işlemää. Hem dä pek deyärdi, lääzım üürenmää, üürenmää. O için bän şindi dä üüreneyim. Her yıl bän naşey üüreneyim, nesoy bilgi kabul ederim. Da bän söleyecäm, ani bän kendim 13 yaşından işlärdim. Sansın 13 yaşından bizdä vardı magazin evdä, da bän orada satardım. Şkoladan geldiynän, maamnı kol verärdim, o gidärdi tam karı işini yapmaa. Da bän işlärdim magazindä. Şkola ta 12-nci klasadan. Sora başardım 12-nci klasa, gittim başka üürendim, başka bilgi kabul ettim. Açan gittim üürenmää, bän hem üürenärdim, hem işlärdim da kendimi üürettim. Da. Zerä o senin harakterindä artık, annêêrsın? Bän beenärdim onu. Disţiplina, sorumluluk, ответственность. Yani o duyêrsın kendini ta başka türlü bol, diil bir kötü taraftan diil bolluk, ani ama sän duyêrsın. Anarhiya, diil mi? Da, da. Sän duyêrsın kendini bol, ani sän var nicä te gidärsin, kazanêrsın para, sän üüredärsin kendini, da sän duyêrsın kendini bol. Hem dä te bu işi bän... Serbest bir insansın, dedim. Da. Bu işi bän çekettirdim. Bän kendimdä düşünerim hep, ani her bir bilgini bän kabul ettim, ona bana lääzım oldu. Bän bir dä benim üürenmäk işim için diilim pişman. Ani gittim, bunu üürendim, bunu üürendim. Bir dä vakıt ziyaada kaybetmedim, ani te ne işim bän oraya gittim, ne işim, bän söleerim, ani hepsicii lääzımdı bu bilgilär bana. Biz büün lafederiz te uşaklar için, analar için, gebä insannar için. Lafedelim biraz pro-life hem pro-choice işlär için. Şindi ona dünnedä pek, pek anılmış da. Bak, kısadan söledim, no, te abort için, pro-choice. O choice это, da, за выбор. Te insannar, kim olmuş gebä, ama istämeer onda olsun uşak. Ama artık bekleer uşak. Da onnarın baş argumenti ne? Te ona deerlär pro-choice. Onnarın baş argumenti ne? Bu benim güüdäm, bän yapacam ne isteyecäm onunnan. Öbür tarafın, hem te biz hristian olarak, Bibliyayı göreräk, bizim argumentimiz ne? Hem Allahtan gelän argument ne? Burayı, ani o diil senin artık güüdän. O artık uşaan güüdesi. O senin içindä, ama o diil senin güüdän parçası artık. O eni bir can. O eni bir ürecik, eni elcizlär, eni ayacıklar, o bir eni insan. Da Allah verdi ona yaşamak. O senin içindä, ama o diil sade senin. Da şindi sän yokunca yaparsın ne isteersin onnan. Hepinci bän yokunca yapayım ne isteerim sennän. Annêêrsın? Bän yokunca öldüreyim başka insanı, da deyim, o bän ölä istedim. Da hep ölä öldüreräk uşaa, anın içindä da hep sän yokunca deersin, o bän istedim onu yapmaa. Da te senin bakışın, sän bu işleri aaraştırdın çok. Uşak anın içindä, o ananın bir parçası mı, osa o bir ayırı organizm mi? Hem büük argument, angısı isteer ayırmaa abort tarafını, ani o benim güüdäm, bän yapacam ne isteerim, ama o bilmeer Allahın tarafından nicä o yapılı. Ani var mı, tutêrsın mı aklında o eri, neredä Allah yazêr, David Ali yazêr: Ты знал все дни жизни моей, когда ещё ни одного из них не было. Bölä mi, dooru mu bän söledim? Da, da. Sän bilärdin benim yaşama günnerini. Taa biri dä yoktu. Taa biri dä yoktu. Sora taa hep psalmlarda yazılı. Ты соткал меня в чреве матери моей. Da, sän ördün, kurdun, yarattın beni. Bän taa ananın içindä bulunarak. Da insannar derinneşmeerlär te bu işlerä. Bän te işlärkän doula bän görerim, nesoy zor bir yapılı bir mehanizma, ani o, sän olarkan doula, akuşerka, sän yokunca inanmarsın Allaha, hem yokunca inanmarsın, ani bu işi Allah biler, nezaman kimä hem dä angı uşaa vermää. O отдельный bir, ayırı bir yaşamak, angısını yokunca sän deersin, ani benim güüdäm, bän yapacam ne isteerim. O senin güüdendä bir parça vakıda. Ama o всё равно bir ayırı bir insan уже. Taa çoyu sanêrlar, ani taa yok kana 12 afta. Yok, ani 12 afta, o taa diilmiş can. Onda yokmuş taa can. Nasıl bir sayaracı, nezaman da onda can peydalanêr? Allah söledi, ani te: «Зародыш мой видели очи твои». Onu da David Ali yazdı kendi, diil mi? «Зародыш мой видели очи твои». Naş o зародыш? Açan ekleşer iki kletka, уже, te, o ekleşti, всё, уже eni yaşamak, onda var dıhanie, onda var kan. Hepsicii kandan geçer. O diil prosto bir substanţiya, nicä deer, o ta substanţiya, onda yok сердце, sayêr 12-nci afta, onda peydalanêr сердце, peydalanêr уже elcäz, ayacık hem hepsicii onu. Если o benzämeer taa kişiyä, это sölämeer, ani o taa substanţiya. O уже can. Taa çeketmedän. Bän sanêrım, ani bölä. Hem doktorlar da taa çok söleer, ani artık onda onun DNKsı var. Onun var orada. Bütün informaţiyası onun güüdesinä o var. Te, o da can. Da zerä insan o diil sade onun güüdesi. Te deyecez. Дух, душа и тело. Te bir adam düşmüş avariya. Komada, например, o. Da, deyecez. Başka bir isteerim sölemää. Te bak, te bir adam düşmüş avariya. Kaybetmiş ayını. Kesmişlär ayını. Bän gideyim onu dolaşmaa. Ayaa yok, demäk, 25 proţent yok onun güüdesindän başka. Bän şindi gideyim dolaşmaa onun 75 proţentini mi sade? O zaman bän gideyim dolaşmaa bu adamın. Da. Önemli iş söleersin. Onda yoksa iki ayak hem iki el, te deyecez. Yok. Kestilär. Te nicä Nik Vuyçiç te. Bän şindi gideyim naşı insanın 20 proţentini mi dolaşmaa? Yok. O to, o bütün insan. Zerä insannık o diil sade, annêêrsın, el, ayak, kulak, o bişey taa çok. O te o Allahın siması, образ Божий, o, da o verer ona te o maanayı, te o önemli. Da o işä onun beki taa hepsi organnarı yok, ama artık bilim insannarı, doktor, bän gerçek isteerim bir kerä doktoru da teklif edeyim, te bu işä lafedelim. Ama te sennän biz hazırlanêrız artık bu temaya, taa doktorlan da lafetmää. Ama Allah verer önem, Allah verer paalılık herbir cana, te o uşaan canına da. Da o işä, da te Bibliyaya görä dä herbir can önemli taa baştan. Da yok nicä öldürmää başka insannarı. Diil. Diil zerä Moldovanın zakonu, Türkiyenin kanunu hem başka devletlerin kanunnarı karşı bu işä. Diil sadecä bu iş. Yok nicä, zerä Allah yarattı o canı. Te bendä dä var uşak. Da açan te duuêr o uşak, sän sansın, annêêrsın, sän onu pek seversin, ama sän annêêrsın, ani o sana baaşış Allahtan. Sansın olêr bir proţes sendän ayırı, annêêrsın mı? Te eşim dä açan te gebeydi, o da hep bu işleri sölärdi. O olêr bir şaşıl, bir minunya olêr senin içindä, ama o diil sän, o sän yapmêêrsın, o Allah yapêr o proţesi içindä. Da o iş ona katılmaa, hem bozmaa onu, kırmaa onu yannış. Te bu işlär için bän isteerim lafetsin insannar. Te politikacılar da te bu işleri lafetsinnär. Kim karşı bu işä, kim isteer bu iş olsun. Da te bu olacek meraklı, zerä burada halis can hem Evangeliya prinţipleri var. A bu hiç politikaya bän girmeyecäm, istämeerim dä. Ama te esap alalım, ani Moldovada zakona görä, çoyuna insannara, çoyuna kategoriyalara var nicä bu olsun, bana ölä söledilär. Bän derindän aaraştırmadım, ama bölä işittim. Da hiçbiricii kaldırmêêr kendi povestkasına da hiç bu soruşları. Da te bu bakılsa büük, büük bir zorluk. Hem uşaklar için. Bıtiye birinci başta, ters mi akılda, ne türlü nasaat, повеление Allah verer Adama hem Evaya, açan onnarı yarattı Eden başçasında. Плодитесь и размножайтесь, sän o erimizdäsin. Da, da, da. Ani Плодитесь и размножайтесь. Çoklaşın, duudurun taa eni uşak da doldurun bu er üzünü. İştä bän bir taa parça benim yaşamamı annadayım. Bän, bilersiniz, naş o baby shower? Da, işittim, bir modern yapêrlar gebelerä bir праздник gibi. Yortucuk. Yortucuk da onnara nasaat verersin. Bän götürerim birkaç ölä yortu. Nicä ведущий gibi. Da annadım erleri из Библии, te hazırlanêrkan, okuyêrım erleri из Библии, da yazêr orada, ani плодитесь и размножайтесь. Da ne olsun, bän işi buldum. Naşo плодитесь и размножайтесь. Плод, biz bilersin, naşo te var fidanın meyvası. Bizim kişilerin meyvası o uşak, ölä mi? Da. Şindi bizdä размножайтесь ikinci laf. Naşo размножайтесь? Множиться. Çoklaşın. İki kişidän kaç olêr, te sizdä semyada iki uşak sıydı? Siz размножились mi? Siz sän повторились. Ну, то есть, kaybetmää. A, demäk, bän ölecäm, benim karım ölecek. Kalacek erinizä braktıınız iki kişi sän. Kendi erimizä iki braktık, aha. İkidän sora уже gidecek множиться. A, множиться demää üç hem taa çok. Ziideleşmää, aha. Ziideleşecek, o açan sizdä olacek üç ya da taa ziide uşak. Taa ziide, da, da. Ama şindiki vakıtlarda çoyu düşüner, ani bän ona verämeyecäm material tarafından, çok verämeyecäm. Benim vakıdım gider, особенно karılar. Düşünerlär, ani bän şindi bir uşak, somun dekretta durêrsın, lääm, vakıt geçer, nezaman bän самореализовываться olacam, geçecek vakıt. Da sän nezaman çıkacan te o yaşamaya, ama etiştiräsin hepsicii. Bän çok insannarlan lafedäm. Bir insan, angısında benim mamamda altı uşak, başka insanda, angısına lafedäm, beş uşak, o da hem ne islää yaptım bu yaşamamda, o da medik, врач скорой помощи. De, ne islää bän yaptım, duudurdum beş uşak. Hem islää te naşı yaşamamda yaptım. De uşaklarda biz göreriz, ani var bizim ilerlememiz, gelecämiz, da. Gelecämiz, da. Taa meraklı bir iş, ani Yaradılış kiyadında, 3-cü başta, açan Adam hem Eva günah yaptılar, idilär o meyvadän. Da Allah onnara artık kovalêêr onnarı Eden başçasından. Onnara ceza olêr. Da ozaman Allah söleer, ani Eva aşırı gelecek bu er üzünä, kim sıydı, kim enseyecek da günahı, ama o orada yazılınca, kim düüyecek, kim öldürecek o yılanın kafasını, yılan sıydı savaşacek onu dalamaa, onun tabanını. Demäk te o kim gelecek o Evanın uşaklarından biri ya da kim sıydı, kim düüyecek, kim olmalı? Eva düşünärdi, ani Kain beki olacek o. Ama Kain olmadı. Kain öldürdü Aveli. Sora duudu Sif, başkası. Da hep olmalı çoyu insannar, sora te açan Moisey yazdı Bibliyanın ilk beş kiyadını, Бытие, Исход, Левит, Числа, Второзаконие. Da göreräk ilk sayfalarında Bibliyanın bu adamayı, ani gelecek kim sıydı, ani te bir insan olacek bu er üzündä, kim duuduracek te onu, kim kurtaracek bu dünneyi günahlardan. Olacek nasıydı bir uşak, ani diil hepsi uşaklar gibi, bir başka bir, da bir günahsız, bir pak, Allahtan gelän, bir göktän gelän Allahın oolu, kim bu günahı kurtaracek. Da olmalı çoyu karılar düşünärlär bu işi. Teologlar, aaraştırıcılar okuyarak hep bu işi düşünär, nicä, naşı, ne o geler. Da te sıra geldi da Mariya kabletti bu baaşışı, söleer. Da, bu baaşışı buluştu, ona geldi angel, söledi, ani te sän duuduracan te uşaa, da o olacek bu dünnenin kurtarıcısı. Sora İosifä da geldi angel, dedi, ani verecäm ona ad İisus, Emanuil. Da te ölä te oldu, ani hep te o uşak duuması aşırı bu dünneyä geldi kurtuluş. Ama Hristos duudu diil nicä insana duudura, ama Ayoz Duh geldi Mariya. Allah herbir işi yapabilir. O bu işi dä yaptı. Bir şaşılacek işi yaptı. Da aldı insan güüdesini da duudu. Mariyadan bir uşacık gibi, kolada günü Rojdestvo. 33 yıldan sora ölmää deyni bizim günahlar için. Da sora dirildi. Demäk, ani te bu şaşılacek hem meraklı bir iş tä, ani hem önemli bir iş tä, ani insana lääzım ilerletsinnär kendi pokoleniyalarını, uşak duudurarak. Bu metoda aşırı İisus Hristos da geldi bu erzän, da bu iş adanmıştı taa baştan. Sän nicä düşünärsin, nedän en çok korkêrlar genç mamalar? Kimi beki isteer uşak da, ama korkêr. Onnarın baş korkuları ne? Hem nicä var nicä onnarı geçirmää? Bän te lafederäk sanalan, если физиология tarafından sölemää, korkêrlar разрывов, korkêrlar travma в родах, deyim, uşaklara, insana var nicä olsun travma в родах. Hem dä çok psihologiya tarafından korkêrlar. Zerä o diil bir kolay iş. Var çoyu adamla, adamla именно мужчины. Annamayla, ani ona lääzım karılanı bu iştä arka olsunnar onnara. Yardım etsinnär, hazırlanmaa da yardım etsinnär. Şindi ölä vakıt, açan adamla da yakışa olsunnar yanında insanın. Da ona deyni olacek bir arka hem dä bir психологическая поддержка nicä. Bir yardım. Bän со стороны физиологии yardım edecäm, bän yardım edecäm ona, onu terbiya etmää, onun emociyalarını, чувстволарını. Ama adam nicä bir kamen, nicä bir skala. Onun yanında olurkan. İleri, evelki vakıtlarda da adamlar yanındaydı. Bizä söleerlär, te в поле рожали. Bän görmeerim bunu, ani в поле рожали. В поле рожали te o kim hem fukaarä idilär. Hem fukaarä. Çıraklar даже söleer. Çırak o. Da, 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 çırak. Hepsi insannar evdä. Adamlar orada getirärdilär doulayı, скажем. Da. Getirärdilär yardımcıkaları. Ona yanında yardım edärdilär bir şeylär. Ama o diil dä ölä bir kişi, angısı diil lääzım orada olsun. Da ileri adamlar hayvancılık edärdilär, onnar bilärdilär, nasıl bu iş geçer. Diil, şindi adamlar biraz korkak. Da, da, da. Korkêr bu iştän. Da insan açan adamın yanında, hem dä var başka arka onda, o duyêr kendini raat, taa ii geçer onun rodla, da o başka korkmêêr gelmää taa bir kerä roddoma, korkmêêr, korkmêêr geeni kalmaa gebä. Maksim Gorkidä var bir annatma. Nicä o kırda gidärmiş. Akermanda gerçek, burada yakın Ukrainanın bir rayonu. Da orada görmüş, bir karıylan lafa durmuş, sora o karı oturmuş, prost kendini başlamış duymaa. Bir dä bakêr, o karı uşak duudurêr. Kırda, yolun boyunda. Da yazêr kendi emociyalarını. Da o ona yardım etmiş. Geçmiş yarım saat, karı almış uşaa da ileri dooru gitmiş. Bän şaştım da, kimisi söleer, ileri halizdän öläymiş. Bän bilmeerim, pek kaavi insannarmışlar mı? O sırada ne olar mı? Kimisi uşak duudurup ileri dooru kırda işlärmiş hep o günü dä. Sän var mı işittin bölä işleri? Aslı mı var nicä bölä olsun? Vardır, işittiydim. O zor vakıtlarda, açan insannar işlärdilär kırlarda. Halizdän. Var bu iş. Ama insan... Ama o ölä diil lääzım olsun. Diil lääzım olsun. No uşak da diil ölä bir беззащитный bir создание. O geçirecek onu da, Allah yaptı onu уже korudulmuş bu taraflardan. Biz şindi o şey, uşaan üstünä solumaa korkêrız, açan onu heniz duudu, düşünersin, nasıl bu uşaa kırmamaa, çoyu, ya что мне делать с ним дальше, bana söleer, naş bän onu yapacam. Hepsini Allah bizä koydu içimizä o bir mehanizm, biz bileriz, ana biler naş yapmaa onu. Boba da biler. Boba da biler naş yapmaa onu, diil sade analar. Ama te açan duudurêr insanı, onda ölä bir dalga geler gormonalnı, da o dalga hepsicinä geçer. Bobası yanındaysa, ona da geçer o dalga. Bän yanındayım, bana da geçer o dalga. Neçin ki te o gormonnar olmadılar bizdä, insan bunu geçiremeyeceydi. Söleerlär, ani te o gormonnarsız sravnimo ölüm, ne olsa bir acılara. Yani olmadı onnar, te Allah koymadı bu mehanizmi. Biz var nicäydi o acıdan ölelim. Ama Allah bizä verdi bölä bir ii, da te o gormonnar, через психологию, через yardımcılık biri-birimizä, arka olma biri-birimizä, da insan tölä taa ilin geçirer. Da göreersin, te bu iş meraklı, ani uşak duudurarak, bu da hep yaradılış üçüncü başta hep yazılı, ani acıylan duuduracek uşak karı. Ani bu en önemli, en yaşamak verän prosestä hep acı da var. Büük acılar, deyni deersin. Demäk, ani olsun deyni yaşamak, kimsey dä lääm zeetlensin. Olsun deyni bişey gözäl, eni, diri, lääm kimsey lääm ödesin te o paayı, te o acıları. Diil mi hep o prinţip herbir iştä yaşamakta da? A diil mi hep o prinţip bizim kurtuluşumuzda da? Olsun deyni bizdä diveç yaşamak göktä, Allahlan. Olsun deyni bizdä ray, kurtuluş. Hristos lääzımdı gelsin da zeet çeksin bizim için. Deyni ana zeet çeker uşaa duudurmaa deyni. Vardır miştän, ani semä. Tohumu ani ekersin, o lääzım ölsün da ondan çıkêr eni yaşamak. Bän dä görerim bunu her kerä, açan giderim insana yardım etmää. Bän pek duyêrım, te bu insan duudurttu da onun o благодарности. Ani sän prosta yanındaydın. Onun yanındaydın. Siz ona hazırlandınız, sän onun yanındaydın. Sän onunnan paylaştın bu emoţiyalarlan. Ani sän pay ettin onunnan emoţiyalarlan. Prost mu, zordu mu ona, islääydi mi ona, sän pay ettin onunnan bilä. Geçirdin bunu. Çoyu insannar, bazı insan yazêr, Darina, te benim uşacıım уже bir aylık. Da bän как будто sevinerim, sansın benim uşaam. Уже bir aylık, sevinerim. Da olêrsın onunnan nicä bir druzya, nicä bir arkadaş olêrsın o insannan. Okudum diil çoktan kilsä istoriyasından bir kiyat. Da orada yazêr, ani birinci, ikinci, üçüncü asirlerdä, eski Rim zamannarında, Rimin morali pek düşükmüş. Pek insannar yaparmış, ne istärmişlär. Şindi biz şaşêrız, neredän gelmiş o LGBT işlär, ama onnar o zaman pek çokmuş. O zaman o bir normaymış. Da o zamannar, o zaman hristiannar sade başlardılar, azdı hristianlık. Da ne yaparmış te Rimdä, te Rim kasabası, aylelär, kim orada yaşêêrlar. Taa çoyu istärmiş onnarda duusun çocuk. Diil kız. Da açan duardı kız, o zaman rentgeni yoktu, bilmärdilär, kim duacek. Kim duudu, o duuduunnan görersin kim. Da açan duardı kız, da onnar istämärdilär o kız olsun. Onnarda Rimin yanında varmış bir kuyu, da oraya atarmışlar o uşakları. Ya da brakarmışlar onu sokakta. Te, tamam, duumuş uşak, a, kız mı, istämeeriz. Çıkararmış, brakarmışlar sokakta. Da ya ölsün, ya da neysä uşaklar, annêêrsın. Da açan peydalmış hristiannar, da te bu İisus Hristosun urokları, onun üüretmesi, ani herbir can paalı Allahın gözlerindä. Da o hristiannar başlamışlar o uşakları, te o kızları, taa çoyu kızmış, toplamaa sokaklardan, te o kuyulardan, te kimi sıbıdamışlar, onnar onu toplamışlar, alamışlar evlerinä. Aretlik dedim, усыновляли, удочеряли, da yapamışlar onu, da büüdämişlär onu kendi uşaa gibi. Te bu halizdän bir Allahtan gelän bir sevgi, bir istemäk, ani sevgi göstermää te o uşaa, ani alem sıbıtmış onu, istämeer onu. Da almaa, da onu büütmää, da o işi. İlk üç asirdä, te bu zamannar açan tamam vardı. İlk kliselerdä, hristian kliselerindä taa çoyu onnarın ofiţial kilise diil de, evlerdä toplanardılar. Neredä sä katakombalarda, peşeralarda. Kimisi kasabalarda açan 10, 20, 30, 40 yıl biraz taa bolmuş, bir imperator pek sıkmarmış, bir kilise yaparmışlar, hram gibi islää. Da o işä ilk kiliselerdä taa çoyu insannar karıymış. Zerä o kişi izlää büüyüp hristian aylesindä, hristian, onnar da olarmış hristian. Bakılsa, büünü dä taa çoyu insannar, kim kiliseyi gider, karı. Bän sanêrım, şindi o, ani biz karılar taa yakın cana, diil mi? Bän bunu herkerä düşünärdim, neçin taa çok, ani insan taa yakın cana. O taa hızlı kableder lafı. Biz taa çok lafederiz da. Adamnar bekim ölä pek çok lafetmeer, buluştuunnan söleder Allahın lafını. Ona ölä bekim derinleşmeer, ama te insan çeker lafetmää, laf laftan da, te ölä taa açık ürekli insan. Karılar taa açık, adamnar biraz taa saklêêrlar duygularını. Da. Hem dä açan Hristos dirildi, ilk kim buldu, kim tanıdı onu, ani o dirildi. İlk kim bildi bu haberi, angillär kimä dedilär? Karılara. Hem söledi başkasına arada. Mariya Magdalinaya olmalı ilk o göründü, açan dirildi, o sandı, ani o ormancı. Da ne biz te göreriz bundan, ani hristiannar taa ozamandan sevgi gösteräk uşaklara, yavaş-yavaş diiştirdilär bütün ileriki Rimin istoriyasını. Da ozamandan beri, açan sora 4. asirdä Konstantin ediktı, Milan ediktını yazdı da verdi bolluk hepsi inannara, hristiannara da, başka inannara da. Sora açan Üstinian hristiannıı yaptı bir ofiţial religiya. Bu işlär yavaş-yavaş gittilär. Te bu uşak sıbıtmaa dışarı, istämeersin, istä. Zerä hristiannık başladı bütün kulturaya girmää. Da biz te büünü dä çoyu insannar, kim hiç diil hristian, hiç ateist beki. Ama te o moral prinţipleri, ne var ii hem ne var kötü, biz alêrız neredän? Tavandan mı alêrsın? Eski Rimdän mi alêrsın? Neredän o geler? Bibliyadan. Allah koydu herbir kişinin içinä. Bilmää, naşo islää, naşo prost. Biz onu neredä bileriz, var kimisi onu bastırêr, te yapmaa deyni naşo istää. Ama var kimisi dä sesirgener da te o ürektä başlêêr Allah yaşamaa, te angısı bastırmêêr te bu Allahın prinţiplerini. Da. Hem dä şindiki vakıtta sän gittin pek deerinä, pek Rim vakıdına. Şindi Kitayda açan vardı zakon, ani bir uşak, da çoyu istämädilär olsun kız. Hepsi çocuk istädilär. Musulman devletlerindä, bän bilmeerim, şindi kär bu günnerdä bilmeerim var mı ölä, ama çok kişi deerim, ani bir parça vakıt istämädilär. Te açan UZI uje vardı, üürenärdilär, ani kız, istärdilär yapmaa abort, bu işlär. Ama neyä gelecek? Biz yokunca Allah yapmış iki, adam hem karı. Eş yapmış. Olsa da sadecä adam, nasıl yaşayacez? Kimä evlenecez? Kimdän uşak duuduracez? Yokunca olsun sadecä bu hem sadecä bu. Da şindi bän okudum, Kitayda büük problemaymış şindi bu işlär. Gelinneri aarêêr başka devletlerä. Gelin yok, şindi onnar eni reforma olsun, taa çok uşak şindi isteerlär. Şindi kız da olsun, çocuk da, da şindi bulamêêrlar ucunu, zerä şindi büük krizis onnarda. Demografiya krizisi, insan etmeer. İleri pek çok insandı. A şindi etmeer onnarda. Hepsi, hepsi haberlär bu işi yazêr. Büük problem. Çok para ödeerlär, sade duudur uşak. Artık istämeerlär çoyu duudurmaa uşak Kitayda. Da zerä açan sän iskustveno isteersin kontrol etmää te bu işi, kaç çocuk olsun, kaç kız olsun, sän Allahın işinä karışêrsın. Sän islää bu getirmeyecek devlet reformaları. Da, hem dä te eski Rimdä, te o zamannarda ne olardı? Te o çocuklar büüdüünän kimä evlensin? Da onnar gidärdilär hristian kilisesinä. Zerä hepsi, hepsi kızlar orada. Gidärdilär oraya. İ hadi, neysä, bän seni beenerim, sän gözäl bir kızsın. Hay evlenelim, bän Rim çocuuyum, bän zenginim, bizdä var bu kadar averiya, varlık, para. Hay olacaan benim gelinim. Kız deerdi: Sän hristiansın mı? İnanêrsın mı, ani Hristos seni kurtaracak, sän vaftiz oldun mu? Yok, inanmêêrım. Ozaman bän yokunca sana evleneyim. İlkin inan, sora. Da çoyu inanardılar, olardılar hristian, da kızlar evlenärdi onnara, da bu da bir metod, nicä hristiannık büüyärdi. Çok gözäl. Allahın işleri pek gözäl. Ne olsa da biz istämäsek çevirtmää, yapmaa, ne olsa biz isteeriz, ama olacek всё равно nicä Allah deer. Biz eni gagauzlardan. Sän dä, bän dä. Çoyu kim geler bizim programalarımıza, eni gagauzlardan. Biz gagauzuz demäk. Sölä, nasıl sän koyêrsın bu senin lafına eni? How do you define this, da? Определение дайте. Eni demäk, biz gagauzuz, ama kimsey işlär için, ne bizim dedelär lafetmärdilär, utanardılar lafetmää ya da yapmaa. Biz büünü lafedäbileriz açık. Adam lafetsin te nicä bän te büünü sennän bu temalara, deyeceydilär ayıp, deyeceydilär çirkin, suratsız, bu diil senin işin, bu te o, te o babu bilir, o ne isteersin, karışma. Demäk, ani biz eni gagauzlardan, bän ne bän isteerim sölemää, ani biz taa boluz, taa açık bakêrız bu dünneyä. Bu kadaradan korkmêêrız ne insan deyecek, ama aarêêrız derin maanaları, taa derin tradiţiyalardan, taa derin ondan ne babu-dädu söledi, yaptı. Eni gagauz, bana deyni, o te o gagauz kim sayêr kendi dedelerini, ama yapmêêr onnardan bir idol, bir ideal, ani sade onnar gibi olalım, ama kritika olarak onnara da yaklaşêr, kendisinä dä, başkasına da, da aaraştırêr halis bir temeli, çetin bir temeli, te o halis çetin taşı, neredä o kendi yaşamasını kuracek. Biz, hristian olarak, göreriz, ani Bibliya görä, halis te o çetin taş o İisus Hristos. Te bu bana deyni o eni gagauzlar, annêêrsın. Zerä bän olmaydım te o eni gagauzlardan, bän lafetmeyeceydim bu tema için. Benim dädum lafetmeyeceydi bu tema için. Benim bobam da lafetmeyeceydi bu işlär için. Annêêrsın, te Malin dä lafetmeyeceydi. Точно. Hem dä publika olarak. Te orada, neysä, yavaş. Kuhnälarda da şuşu-muşu lafedeceydilär. Ama te biz, te bu şindiki dünnenin ii bir işi. Te bu serbestlik, bolluk. Ani sän bolsun lafetmää bu işleri. Da bu bolluk pek ii tarafları var. Kötü tarafı, ani sän bolsun günah da yapmaa. Ancak kayasın bir tarafa. Da, da, da. Sän bolsun kötülää, bolsun fenala, bolsun, varınca yapasın ne isteersin. Da o iş sendä tormuz ya da Terbi, terbi yoksaydı, demäk ki, moral prinţipleri, göktän gelän, Allahın lafından gelän prinţipleri, o zaman bu bolluk, serbestlik olêr anarhiya, olêr ultraliberalizm, sän başlêêrsın kendini kendini imää, öldürmää, depressiyaya girmää, zerä sän kendin maana yaradamayacan kendi kendinä. Maana geler Allahtan, Yaradıcıdan. Annêêrsın, nicä kullanmaa bir işi biler onun yaradıcısı en islää. Deyni bizim yaradıcımız, bir injenerimiz. O yarattı, o biler nicä hepsi işleer. Açan sän alêrsın bu telefonu, da bilmeersin ne o, instrukţiyayı da okumaa istämeersin, deersin, o ne var nicä, o da. Bu pek islää, ne islää çokan, ne islää bir çokan o islää olacek. Enser kakmaa. Ha, kullanalım onu. Var nicä enser kakmaa, ama bu iş diil ona deyni. Bu bozulacek. Bu çok taa islää iş var nicä bundan. Çok taa meraklı, hem interes işlär bundan var nicä yapmaa. Ne kadar te enser kakmaa. Da hep ölä te bizim güdemizlä, açan bizdä var te o bilgi, te o injenerlän, bütün dünnenin injenerinnän Allahın baalantı da o terbiya eder, biz annêêrız neyi nicä kullanmaa dooru, kendimizi dä, yaşamamızı dooru, uşakları. Açan yok o baalantı, ahmak olêrız. Ahmak. Korkmayın bu laftan. Zerä Bibliyada ölä dä yazılı, Pritçi kiyadında. Söledi bir ahmak adam kendi kendisinä: yok Allaha. Сказал безумец в сердце своём: нет Бога. Sert bir laf, keskin bir laf. Ama bän onu sölämedim, o diil benim lafım. O bän Bibliyadan okudum. Beenmäzseniz bir şey, kiyada hem orayı. Allaha pretenziyalar. Orayı, orayı yazın. Yazın bir pismocuk. Bilersiniz mi? Cevap mı? Yazêrsınız. Koyêrsınız konvertä, ipçäzlän baalêêrsınız bir şar. Alêrsınız satın bir geliyevıy şar. Geliy, ani kalka yukarı. Baalêêrsınız da koyverersiniz. Bu şaka, bu şaka. Taa islää dua edin da Allah işidecek. Taa hızlı etişecek bulutlara, açan biz dua edecez da всё. Hızlı. Sevgili siiredicilär, biz büün lafettik bir meraklı bir tema için, eni bir laf üürendim, neyä geler o doula. Biz lafedärdik, ne fayda var nicä getirsinnär insannara, karılara, kim uşak bekleer, doulalar. Ne fayda var nicä getirsin doktor, o kendi rolü. Ne fayda var douladan, onun var kendi rolü. Dostlar, başkası. Da te büün Darina bizdäydi. Biz lafettik onun yaşamak istoriyası için, nicä o geldi buna, onda var kendi uşakları da, hem o yardım eder çoyuna karılara Gagauziyada. O ilk Gagauziyadan bir doula. Da biz lafedärdik, ne Bibliya söleer bu işlär için, uşak için. Uşak duuması için, hem ani Hristos da geldi bu er üzünä küçük uşak olarak, Mariya aşırı insannarı kurtarmaa deyni da bu adamak veriliydi. Onnaşın biz lafettik, ani taa Bibliyanın ilk sayfasında, yaradılış kiyadında birinci başta taa yazılı, ani Allah verer insannara bu nasaatı, onnar çoklaşsınnar hem uşak duudursunnar, hem dä biz abortlar için dä lafettik, neçin bu yannış, hem nasıl var argumentlar o hem bu tarafta. Başararak bu podkastı, bu meraklı bir podkastı, Darina, iki iş isteerim sendän. İlk sölesäni ya da okusaynı Evangeliyadan, bilerim, ani sän beenersin Allahın lafını okumaa, aaraştırmaa, makar bir sıracık, angısını sän pek beenersin. Hem bundan sora sölesäni senin nasaatını te o siiredicilerä, senin profesiyanın, senin işinnän baalı bir nasaat. Bän pek beenerim İoanna 3:16. Orada yazêr: zerä ölä Allah pek sevdi bu dünneyi, ani verdi biricik Oolunu, ki herkezi, kim inanacek Ona, kaybelmesin, ama diveç yaşasın. Allah verer bizä yaşamak, Allah verer bizä bilgi, nasıl o uşakları büütmää hem dooru yola koymaa. A bän dä kendi işimdä görerim, ani bän var nicä sayım yardım edeyim, Allah verdi bana bu bir baaşış, ani bän olayım yakın insana bu zor vakıtta. Neylän sä yakışa, sä kolaylattırayım onun bu vakıdını, açan o duudurêr en paalı, ne Allah bu dünnedä yarattı, o kişiyi, uşaa. Saa ol. Saa ol, Darina. Sevgili siiredicilär, biz paylaşacez Darinanın sayfasını da hep burada opisaniyada, altında, komentariyalarda da, soavtor gibi videolarda da olarak siz var nicä onu bulasınız, yazasınız ona, kim isteer nasıl nasaat istemää, onda kendisinä diil. Kalınız saalıcaklan.